The village of Babelapara and the people of the constituency have given their support to the MDC Rakesh A. Sangma, the new CEM of the Garo Hills Autonomous District Council. Speaking to reporters, they condemned those who were attacking the current MDC as the NGOs are targeting him with false allegation. They also said it's very unfair and not acceptable that they are making false allegation with the said MDC. Ripengska, sakanti tom·bagipa sakantikon mitela. Ia tom·aniona, ia tom·anio an·ching maina mancha tom·engachim, an·ching sakantin ma·sia, sakantina talatna nangja, maini gimin tom·baengachim. Da·o an·chingni mijao, mija mangmango an·chingni kaok sie, jakchikme, ka·dong manchae, an·chingni sida batgipa, an·chingni ka·donge, an·chingni ada, an·chingni mama, saniba wanggipa nanggipa, an·chingni Rakesh A. Sangmako, da·o badini chonnikenga, badini ga·chepenga, an·ching gimikan Garo gimiko gipaha, ia darangnaba talatna nangja. Iara maini a·sel ga·chepenga, dingtangmancha an·chingko ga·chepe ong·engama, ma Rakesh saksankosan ga·chepe ong·engama, an·ching sakanti nina nanga. Da·o Rakeshko, an·chingko jawa gipin jat, jawa Bangal jatko, Mankachoni Bangalko changgala gita an·chingoniko mai gataha. Maini a·sel, an·chingara Mankachoni Bangalnade bonjachimba. Newarna an·ching Newarni ma·sigenchimode bina pongenchima, diba an·chingni itihaso Newar gipa ma·chongko biko ma·sien dongja. Maina nuba, Rakeshko jegipa manderang, Rakeshko da·o ia indakgipa issue-ko a·songko jingjengatgipa manderang, Rakeshni gimin u·ianiko bisong sandichengja. Rakeshni ma·gipako Gracie Margaret A. Sangma minga, atchutangko Willington M. Marak minga, mambitangko Aidini A. Sangma minga. Pagipako mai minga, pagipako Mon Bahadur Newar minga. Mon Bahadur Newar minga. Lekin bini iade, iade an·chingde A·chikchiko changipa. Matrilineal society minga, an·chingode amachiko changipa. Garo, Khasi, Jaintia jat gittam gimik mongsonggipa tribe gimik Meghalayani an·ching amachiko chana. Khasirangba apachiko chanja, Biharini bi·saba ong·kan, jeniba ong·kan, an·ching Garorangchiko chana. Da·o Garo customary law pangchakeko agangenchimoba, Rakeshni atchiade, Garo customary law-ko tarina skangan atchiman·jok. Biade Garo ong·man·sojok, A·chik ong·man·sojok, an·chingni ada, awang, apa nangman·sojok. Da·o bini jikgipako Banse M. Marak minga, jikgipaba A·chikan, Nepal ong·ja, Bangalba ong·ja, Ruriba ong·ja, da·o bia an·chingni mangsonga gita, an·chingni jakkaltogipa mande ong·nasiengachim. Da·o indakmiting somoion raru rabal ong·aha. Saoba maini a·sel, tangka poisani a·sel. Nikatenga, an·chingo da·o an·chingni jatni bimingo kuligipa, banaigipa, hajirana danggana dakgipa NGO. NGO-ko an·ching chu·gimikkonde mitakna man·ja. Diba ia NGO-ra da·o mancha an·ching